Mii dash i'iw waa-ni-dazhindamaan i'iw nitam gaa-izhi-ina'oonwewiziyang anishinaabewiyang. Mii dash i'iw midewid a'aw anishinaabe ezhi-wiinjigaadeg. Gaye gaawiin igo aapiji odazhindanziinaawaa ingiw anishinaabeg mewinzha gaa-ayaajig. Nashke ingiw gaa-nitaawigi'ijig, gii-midewi a'aw akiwenziiban naa go gaye a'aw mindimooyeban. Gaawiin dash wiikaa ingii-noondawaasiig da-ni-dazhindamowaad i'iw. Gaye ayaangodinong iko indinendam aaniin gii-kagwejimaasiwag a'aw akiwenziiban da-gii-nagamod iniw mide-nagamonan. Gaye gaawiin wiikaa ingii-noondawaasiig. Gaye dash i'iw ninoondaan a'aw bezhig mide-nagamon aabajitood, aabajichigaadeg noongom gikinoo'amawaanag. Akiwenziiban a'aw nizhishenh gaa-midewi'iwed gaye ogii-kikendaanaadog. Gaye dash mii i'iw gaa-miinigoowiziyang wayeshkad da-apenimoyang. Gaye iwidi ishkweyaang, mewinzha iwidi gii-midewi'iwewag, gii-midewichigewag iwidi Aazhoomog. Mii dash a'aw bezhig akiwenziiban gaa-midewi'iwed, mii a'aw Mishiikenh gii-izhinikaazo a'aw akiwenziiban. Gaye mii dash gaye gomaapii a'aw nizhishenh, a'aw Mizhakwad, mii a'aw gaa-midewi'iwed, naa go gaye omaa Neyaashiing. Mii go omaa gaye gii-midewiwaad. Gaye mii a'aw bezhig akiwenziiban gaa-midewi'iwed omaa ishkweyaang, a'aw Zhimaaganish gii-izhinikaazo. Naa go gaye a'aw akiwenziiban omaa gaa-midewi'iwed, gaye mii a'aw Chi-gaawitaaziban gii-izhi-wiinaa. Gaye dash i'iw ni-dazhindamaan i'iw wenji-midewid a'aw anishinaabe. Gaye omaa maagizhaa bi-wiindamaagoowizi i'iw zhingishing, obawaanigon awiya da-midewid. Mii imaa ani-wiindamaagod iniw mide-manidoon da-midewid. Naa go gaye mikawaad iniw mide-manidoo-miigisan, mii imaa gaye ani-wiindamaagoowizid da-midewid. Gaawiin igo aapiji omaa niwii-ni-dazhindanziin i'iw midewid a'aw anishinaabe. Mii eta go waa-ni-ikidoyaan, mii i'iw gaa-onji-miinigoowiziyang anishinaabewiyang sa da-ni-ondinamang sa minomanji'owin, mino-ayaawin, da-ni-miigaajigaadeg dash i'iw enaapined a'aw anishinaabe. Nashke mii i'iw gaa-onji-miinigoowiziyang i'iw da-midewiyang ingiw. A'aw naagaanizid a'aw manidoo, mide-manidoo, ogii-waabandaan ezhi-inigaazinid iniw odanishinaabeman. Mii dash imaa gii-pi-azhegiiwed. Mii dash imaa gii-nandomaad iniw mide-manidoon sa omaa da-naadamaagoowizid a'aw anishinaabe wenda-gidimaagizid obimaadiziwin. Mii dash owapii gii-pi-dagoshimoonowaad ingiw mide-manidoog, gaa-piidamawaawaad iniw, gaa-pi-gikinoo'amaagejig a'aw anishinaabe da-midewid. Gaye dash mii imaa wenji-ayaamagak noongom omaa gaye endanakiiyang gii-miinigoowizid a'aw anishinaabe ge-naadamaagod i'iw wenda-gidimaagizid, da-zhawenimigod iniw mide-manidoon. Mii go omaa minik.